ہنچ دنگا شمارا بلے کس چارگا نہیں۔ پیشداریں سنگتاں۔ السلام علیکم، گلیں چاروکاں، ہر جاگہ وش سلامت بات۔ سنگت، مرچی ما چو نشتگیں، پرچا کہ ما تک گوں شما شمارا مگندے مارا وش نبی۔ مرچی ما گوں لائیو کمو سنگتاں چاریں، حال احوالی کنے۔ گلاب بھائی، سنگت چارگا۔ رحیم بلوچ، وشت کے۔ انی آواز شو۔ سلام سنگتاں، سلامی دا پیسرگی۔ ہاں نا۔ بگر سنگتانی مارا وش نہ بیتا کہ ما، اچھا، آئے گی آواز؟ سنگت جواب دے گا نہیں۔ اچھا، وہ لکھتا یعنی آواز آئے گی یا آئے گا نہیں؟ بلکہ رہو گے آواز۔ یار، اگر نیٹ کمزور ہے، وجہ کمو ہاں نا؟ نام نہیں آئے گا۔ میرا جیسا۔ آواز رہو گے، گڑا آواز رہو گے۔ منتوار یار، شما باز باز۔ باوٹ نور، وشت کے۔ باوٹ میر۔ ما کمو یک دو روچ وتی بلوچی وشکند داشتگاں۔ ما اوں زانے کہ وجہ چی وجہ، ما وتی وشکند داشتگاں۔ انشاءاللہ یک دو روچ کہ گوزی ما پدا وشکندے گوں شما کائیں۔ انو ما دلا گو لائیو پہ بکن، سنگتا کمو مارا بلے چاراں۔ ہاں۔ چلو سنگت کو معلوم ہے کہ یک چارگیں سنگت، آواز رہوگا ہے نا؟ ہاں، اس کا آواز صحیح۔ صحیح آئے گی۔ زبردست۔ سینری بھی پشت شار رہی۔ اے سنگت میں وتی، میں علاقہ ہیں۔ نزدیک۔ میتگ ہیں، بزاں میں میتگ ہیں۔ میں ہلک و دمگ ہیں۔ ہلک و دمگ ہیں، شوشہ تعلیم چوک منشتگ ہیں۔ ہلک و دمگ میں میتگ ہمیش ہیں۔ پاک نصیر، وشت کے۔ گپر بھائی، ترا جستے کنا؟ مردم زندگی گیشتر مشہور ہے یا میری مشہور بھی؟ اچھا، یہ چیزا جو ہر یک کی ہما چیز بزان نا۔ زندگیں مردم ہوں مشہور ہیں۔ باز مردم چہ مرگا رند مشہور بھی۔ بلے کہ جیسا انو قاضی صاحب بتا، یہ زندگ بتا ہوں مشہور بتا، و مرتا و سجے ما قوم، بلوچ قوم سجے کرسی گے۔ کرسی گے، بالکل۔ بابا کرسی گے۔ یا میرا۔ بلائیں ہستی ہے، گپر بھائی، بلائیں ہستی ہے مرد۔ چا شاعری ہے، چا، چے گوشاں؟ پدا مستریں گپ چے نہ ترسیں مردم یا۔ نہ، گپی دیما گوش۔ تا تو وش بیتے، زہر بیتے نا۔ گوشتگی دیم پہ دیم تر گوشتگی۔ با پشتا تا نہ گوشتگی۔ فراد بلوچ گپی بدے جان، فراد فراد بلوچ جان۔ آواز۔ منتوار شما۔ ارے فراد بلوچ ایکٹنگ چون شمار دوست بھی۔ عالم دی ورے۔ چون میں ایکٹنگ دوست بھی شمارا ہے نا؟ سنگتاں، عالم دی ورے۔ تے ہمیں چارگ اسٹائل سک وش ہے ہمائی ہے نا، تو ہمیں پولیس والا شاہ کا کو اڑی۔ آو۔ اڑی ہوں سک وش ہے۔ آو، آو۔ منتواراں دوستانی۔ ما یک دو روچ داشتا مشیں، باند پوشی چاراں پدا وشکندے۔ آو۔ فی الحال دست و دل نگرم، وشکندے بنائینگاو۔ فی الحال او کہ انو کمو۔ ہمیں بلائیں ہستی چا، ہستی او بلوچستان۔ انو مردم ہوتی و بزانا ہوتی ہما گانا و سونگاں چیزاں ما دیا، مثلا اگر دیا ہما قاضی ہے، فوٹو ہے، تصویر ہے، ہما وڑے چیزیں بھی دیا۔ کہ بابا بلوچستان ہیں۔ پدا شعر ہو درو ہمائی ہے گا۔ مرچی ہم گلکاری گوشن شعر ہمائی ہے گا۔ بالکل، بالکل۔ آدگہ شاعروں شر خراب نہ کی جاگہ۔ شاعر درو قابل تعریف ہاں۔ بلوچی زبان ءِ شاعر کہ آ جہد کنگا ایں۔ بالکل، بالکل۔ وتی بلوچانی واسطہ اے شاعری یا کجا قسم ءِ جہد کنگا ایں نا، آ قابل احترام ایں۔ لیکن برا گلکار چاہے بہ بنت، شاعر بہ بنت۔ بلے گپر بھائی، شنی احترام کنگ ضروری ایں۔ احترام ضروری ایں۔ اے پروگرام، اے سسٹم، اے ہر وقت ءَ باں۔ بلکہ انہیں ہستی رواں نا، ترا یہ عزت کنگی ایں۔ عزت کنگی ایں، ایک دو روچ کمو ویٹ کنگی ایں نا۔ چہ کہ مرد چم پچاں قبر ءِ توکا، تو نشتگے تا گانا بجانا کنگا ئے، محفل کنگا ئے۔ یعنی چوشیں مجبوری ایں، ترا نہ گپتا۔ ایک دو روچ، ہاں۔ چوشیں مجبوری چی تئی سرا ہستی کہ واجہ چم پچاں دنیگا، شما شپا نشتے ساز و زیمرا شروع ایں۔ ہر یک کہ چو بھی انسان توکا غلطی ہوگی، ہاں بھائی، بیچارہ بلے۔ بعض مردم بیچارہ ذہن کار نہ کن، دماغ کار نہ کن، اے چیز باں۔ یعنی گشندہ ایں نا، گشندہ مردم، مستریں زانتکاریں مردم، آ کسی عزت نہ کن، گڑا عام مردم پچو اے سمجھی کی دلا؟ ہاں، تو مردم باز توری گپر۔ سخت باز مردم توری ہوئی چیز۔ سلام۔ قاضی بلائیں شاعر بیتا، وش لکھت گیا۔ وعلیکم سلام۔ یار ببخش کہ شما نام گرگ نبی، چو کمو اسٹیڈی مرگو مچ دور داشتا۔ چو کمو شما نام نہ گندے۔ میری ہاؤس ہاں۔ ہاں۔ برا وتی شاعرانی، وتی اداکارانی، او ہرچی کہ یعنی بلوچ زبان واسطہ جہد کنگیں، کار کنگائیں، یعنی باید عزت ببی۔ یعنی احترام ببی، عزت ببی، گلکاری بی، شاعری بی، طبیبی بی، قلمکاری بی، ہرچ وڑیں، ہرچ فیلڈ اچ تعلق داری۔ بلے چیزاں من کمو سست ایں۔ اے سنگتاں، مئے جاگہ ایں شوشاں گلشن آباد۔ گلشن آباد۔ گلشن آباد منی کہ گلاب ءِ جاگہ ایں، فراد کمو آ دیما ایں۔ فراد اصلی جاگہ کجا ایں؟ حقیقی جاگہ۔ منی کلاتکیں، اللہ بتے۔ حقیقی جاگہ ہو من۔ یعنی رہائش کجا ایں؟ او مستقبل جاگہ کجا ایں؟ مستقبل ظاہر ہے ہمیں کجا روگ لوٹ۔ کجا روگ لوٹ ہے؟ کچھ جاگہ گشی تا پیسہ ہے نا۔ قبرستان وہ کم ممکن جاگہ نہیں، مطلب وہ جاگہ گشی۔ اسی پمونی اتکی ہو۔ برات دنیا تو بلے کلات دے گے ہو۔ کلات دے گے، برات دے گے، ہاں، کلات دے گے۔ برا۔ اصل من کے نہ بوتا، ما کنا بوتا۔ کلات۔ کلات کا انگت نہیں مارا، چیز ہیں، اللہ بات۔ اللہ بات۔ اللہ بات، اللہ بات۔ اللہ بات ہے۔ ان ما تربتا۔ پلمبرے بلائیں استاد ہیں۔ مارا ہم کب تک کار نرسی۔ ہم شر نا۔ ہمیں بے روزگار ہیں۔ من تو آ رزان والا مشتو ویڈیو کو سنگت ہے، رزان والا ہی ہستا۔ چونکہ ہمارا ویڈیو کنے مشہور بے، مشتو ویڈیو کو ادھر اوچا چارنے بچے۔ موچی گری آ۔ اسی یار ما رزان مزان ما انچو مشہور بیتگا چیز یکے روچ چار لیتگا شی دو کا بند پتا۔ برو بابا۔ میرے کم نیٹ کمزوری، ہمیں وجہ۔ چی بیگا بابا، ادا نکاح وانگا منا، سنگتن کو گپاں تو گروے۔ سارے نو سب تاکہ تو گہرا کن پاجی۔ مئے دوست سنگت ہدایت بلوچ کمی کمو ادا لائف ءَ۔ ہدایت بلوچ گوابزاں وارتا۔ اے دیم ایم گواتا۔ سنگت ہدایت بلوچ گوابزاں وارتا، دار چنگا اشتا، گوابزاں وارتا۔ جعفر۔ ہاں نا۔ عشقاں، عشقاں۔ اب کیا دوست گپ بجن شما نیا یا؟ تبے چون گڑا؟ دیم گوات ہے۔ چمکنوٹی گوات۔ نامی بلوچ، وشت کے۔ نامی ڈمبر اتا چو ڈبروٹی ہے گا۔ ہاں؟ آو، اجتماع، آو۔ اجتماع وش پتہ، تربت اجتماع دائن نا؟ تربت دائن نا۔ نا، نا۔ تربت نہ داتی نام نہ گے۔ مزنی ساتھی درت بنے۔ نیست خاص تربت وڑا۔ بانگی سنگتاں، بانگی، اور ما شمارا انشاءاللہ اجازت کنے۔ اللہ آ میارے۔ اللہ باب۔ اجازت ہے وڑا۔ خوش۔ فراد بھائی۔